ገበይ ሰኔት ንሕሬ መፋህመት ወዕሬ። ረቢ ለሀበዩ ማና ጠቅሰበዩ። ማውዝ ዲብ እዴነ ይሀው ተሃገሉኒ ሰምሰረት ታይሰኒ። ዕልም ዶል ልትወረስ ዔማት ኢትትከለስ። ስያሐት ሐዋለት ከሽከሽ ሊበል ማለት። እብ ዐቀል ልታለ ዕሽት ወሕዋለ። ዕዳይ ወስመያት ዔማት ለውቀት ወሐያት። ሀዊ ወባካቱ መሓበር ወአትጋማቱ። አጽሙር ወጀኒቱ ረቢ ለርኤኔቱ። ሻማት ልብ ረሕመቱ ስራይ ክል አመቱ። እጅብ ወአጣዕሚቶ ትጉም ወሐካኪቶ። አይዋ፣ ለአዜ ማለት ለሲትኮም ለእትመት ሰበት ዐባይ ምዶል መጽእ ተነ ልብለ ንሕና እግላ እግል ንከታተል ማለት ቱ። መረ ማለት ተደርሰና ደረስና ምና ምስለ ሙጅተማዕ፣ ኩሉ እተ ሙጅተማዕ ለገብእ እት ኩሉ ልግሉ መስሎ ልህለው። ያዕኒ መረ ግርምታ ንጸበራ ንሕና ወተደርሰና ህሌት ከማን። እተ ናይ መውዱዕ ለናይ እትመት ዲቡ ምን ገብእ እትመት ሲትኮም ከበርናምጅ ወከተጅርበ ጀዲደ አካነት ዐባይ ተንስር ምስና። እንሳን ናጥቅ ናይ ትግረ ልግባእ፣ ሴምዓይ ናይ ትግረ ልግባእ፣ እግል ልስምዑ ወእግል ልረአዩ ለልትወጀብ እቱ ቱ። ከውናኑ ቀደም አዜመ መጽእ ለዐለ ተማሲል፣ ሰዋን ካን ቀዳያ ዓመ ለአወደው አፍላም ለአርአ ለዐላ፣ ምን በር ዲብ መዲነት ዲበ አተዮቱ፣ ዲ አክበር ተጠውር ወአክበር ኸጥወት ታ። ለአኑ ዳክል መዲነት ዲቡ እንደ ገብእ ወኻሰተን ዳክል አስመረ ዲቡ፣ ከሉቀ እግል ተትሐድረ ምን ትትገብእ ማ ሓጀ ሳህለ ጠብዓን። በስ ማ ሀለ እንሰር፣ ጠብዓን ኦሮት ከይን ረአዩቱ ለልሀይብ አነ ከመሐመድ ለረአይ ናየ እግል ሀብ ምን ሐዜ፣ መርሐለት ዐባይ በትከት እተ ተምሲልየት ከቱ፣ እተ ድራመ ዲቡ፣ ከትግሬ ወከሉቀ ዛቱ ፊ ነፍስ ልወቅት መርሐለት ዐባይ ባትከት ህሌት። አወል ቀዳያ እጅትማዕየ፣ ቀዳያ የውምየ፣ ቀዳያ እስቡዕየ ጋዕደት ተጂብ። ታንየተን፣ ማ ሀለ እግላ ፍንጌ መትብእሰት ለህሌት ወፍንጌ ናስ ወእሲት ለሀለ፣ ፍንጌ አጀኒት ወዋልዴኖም ለሀላ ቀዳያ ብዙሕ እግሉ ተሐልል ህሌት ፊ ነፍሰ ልወቅት። እዚኣ ፊልም እዚኣ መበገሲኣ ማሕበራዊ ህይወት ኮይኑ፣ ማሕበራዊ ህይወት እንድያ ተጠቓልል ብሓፈሻ። ብፍላይ ከኣ እቲ ኣብ ፊልም ኢንዱስትሪ ማለት ኣብ ብሄረ ትግረ ዝሕሉ ዝጸንሐ ሓደ መልእኽቲ ተመሓልፍ ዘላ እዚኣ። መብዛሕትኡ ብትግርኛ ብኮሜዲ ድዩ ብኻልእ ከም ሲትኮም ተሰሪሑ እንድዩ። ኣብ ናይ ትግረ ብሄርና ግን ውሑድ እዩ ጸኒሑ። እዚኣ ዓባይ መልእኽቲ ተመሓላሊፍ ኣላ። ካልእ እቲ ተመሓላልፎ መልእኽቲ ናታ እውን ማሕበራዊ ህይወት ዘጠቓልል ኮይኑ፣ ኣብ መንጎ መንእሰያትን ኣብ መንጎ ዓበይትን ዘጠቓልል፣ ዘጋጥም ሽግራት እናበለ፣ ንኣብነት፣ ሕጂ በዓል ሸገሱግ ዝፈጥሮ ፈጠራ ናቶም ናይ መንእሰያት ዓይነት፣ ምስቲ ሕብረተሰብ ዓበይቲ ዘለዎ ቋንቋ ዘረዳድኦም ምኽንያት ኣብዚ ክትግለጽ ትኽእል እያ። ቁሩብ ከኣ ኣበይ ከም ነቐፌታ ዝሓስባ ከኣ፣ ካብ ኣስመራ ውጽእ ኢላ እንተ ትስራሕ ነይራ፣ ንኣብነት፣ ሕጂ እቲኦም መንእሰያት፣ መንእሰያት እዮም ወሳባት ንብሎም ዘለና፣ ኣብቲ ሕብረተሰብ ኣብ ታሕቲ ወሪዶም፣ ታሕቲ ዘሎ ማለት ካብ ከተማ ውጽእ ኢሎም ተሰርሕዋ ነይሮም፣ ሓድሽ ባህሪ ናቶም ክፈጥሩ እዩ ማለት መልእኽቲ እዮም መሓልፍ ዘለዉ። እታ ዓለም እቲ ናብ መንእሰያት ገጻ እንዳተኸይድ ኣላ ሕጂ። ኣብዚ ሓደ ትውሰኸ ምበልኩ። ካልእ ባህላዊ ጉዳያት ማለት ክንዚ ግዜ ሂቡ ነቲኣ ብሄረ፣ እዚኣ ፊልም እዚኣ ማለት ናይ ብሄረ ትግረ ሓደ መርኣያ ምፍጣሩ ክምስገን ግቡእ እዩ። One, two, three, action! Cut, cut! يا أخي أنا فرطت يا أخي. لو أخذنا الفكرة، فكرة إتمت تبرز في كونه مسلسل يعالج أو يحكي قضايا حياتية يومية اللي هي الاجتماعية والمتمثل في عاداتنا وقيمنا وتكاتف المتمثل في قيمنا وعاداتنا وتعاضدنا ووقوفنا إلى جانب البعض ومساعدة الضعيف. هذه القيم ممكن تميزنا عن بقية الشعوب، يعني، لأنه نادر ما تجد مثل هذه القيم الاجتماعية في بقية أنحاء العالم. ربما تكون موجودة، لكن بنسب متفاوتة، مما يؤكد أنه قيمنا الاجتماعية حية تحتاج للمحافظة أكثر وأكثر، يعني. فيلم أو مسلسل إتمت في المضمون يحكي عن، هو اجتماعي في المقام الأول، وثقافي، يتناول كل جوانب الثقافة الإريترية. يعني، الثقافة الإريترية ما ثقافة منفصلة عن بعضياتها، متراكبة هي، وبتربط أشياء كثيرة في بعضياتها. እትመት ሲትኮም ምን ታብዐ ወማሻአላህ ብዙሕ ድራሳት ብተ ወእግል ኩሉ ሸዐብ ድራሰት ተ። ብዝያደ አነ ለአጀኒት ነአይሽ ምክን ደረጀት ክም ባጽሓ ምን ለአጀኒት ከፎቱ ተምሲል ዲብ ዐበይነ ገብእ ዲብ ነአይሽ ከማን ሙይተ ተማሲል ሰቃፈት ነአጀኒት ነአይሽ ወእሊ ኩሉ ከማን ረኤነ ዲበ ወድራሳት ገብአት ወዕብረት ገላ መጽእላ። ሚቱ ሰበብ ሚቱ ድራሳት እግል ነስዴ ማ ለአዚብ እለ ተሃጋ ስሌማን ወአቸው ከማን ተሃጋ ዲብና ውላድ ሽሂድ ልግበኦ ውላድ ደሊ ከፈኩም እንሰድዮም ወከፈኩም ሕነ ዛቱ ዝክረት አዘከረና። ግለ ሸዋዳ፣ ግለ ጅንና ሸዋዳ ለወዱ ልለው ወግለ ሸዋዳ ግራምኩም ኢንትረስዖም ግንስደዮም ወግንስደዮምኩም ልትገባና ለምዕላ አዘከረውነ። ክለ ተምሲልየት እላ መረ ሰኔት ዐለት። አወል እብ ግሩም አስተብዴት ወግሩም ገይስ ዐለት፣ ሐቴ ከለጥ ዐለበ። ወእሊ እሉ ትወዴ ህሌኩም መዕናሀ፣ ተጥዊር ግለ ደውላትና ወግለ ዐድና ሰኒቱ፣ ክምሰሉ ለመስል ምን እለ ወሐርመ ግትዋስሎ እፋኔ ወሊ ኩሉ ልሉ እንርኤ ዐልና፣ ሳብት ወሰኒ ወገበዩ ለጸብጣቱ ጌጋ አለቡ። አና እብ ረእይ ናዬ። እለ ለዘገብሌት ማሻላ መረ ተዐጅበነ ኖሱ። ለአኑ መሰልሰላት ማሻላ ምንታበዐ ኖሱ ሚ ዶል መጽእ ንብል ግን ንርአያ። ለአኑ መረ ዲበ ልላ እሊት መረ ለዐጅብ ወመረ ደሊ ወዴካ። ግትር አይ ኖስ መረ፣ ሚደል ከልስ ኖስ፣ ሚደል ተነብት፣ ሚደል ከልስ ኖስ፣ ንሕነ ግን ረአየ ሰበት ነሐዘ ለመሰልሰላት መረ ግርምተ። ሐዘ ነተርአየ፣ ያኒ፣ መን እኩይ ወደለ፣ መን ሰኒ ወደለ፣ ለአኑ ለሐቆ ዐጅበተከ ሐቆ ትመሰጥከ ባት ለትርኤ ጠብዐን። ዐጅበተከ ምን ገብእ ትግረ ትትመሰጥ ወሽቁልከ ተሐድግ ጠዋል እግለ ትትገሴ። አነ መሰልሰላት ትግረ መረ ለዐጅበኒ ውርኤ። አይ መሰልሰላት ከማን ትግርኛ ልግበእ ትግረ፣ ላኪን ለአኑ እትለ ናይ እለ መሰልሰላት እለ ግትሃገ ምን ገብእ ኩሎም ማሻለ መረ ለዐጅበከ። ሰሩ አወል ለደርሰከ። ድራሰት ብቱ እግለ አዳም፣ ያኒ ኩሎም ለህለውመ ዲበ ማሻአላህ ተባረከላህ፣ ለአኑ መሰልሰላት በዲሮም ነወዱ ዐለው ቶም አዜ ኢኮን ጠብዐን መረ ለዐጅበኒ ወመረ ኩሉ ዶል ንርኤ ያኒ ሚ ዶል መጽእ ተ ንብል። ቅሬዳይ እንዴ ለሀይበከ ዲብ ሐሊብ ዐጣል እንዴ ወዴከ ስተዩ ልብለከ። ወደላ እግሉ ሰተ ምን ሐት እሲት እንዴ ሐልፈ ዲብ አዝምር ጠለቀ ቤለ። ላግያለ ኩሉ ረስም ነፍሩኪ ተፍጊረ። አብ ሕሴን ወክሜ እሊ እንደ ሰምዐው አጽሙር ወሮት እቡ ኢልሽኩዑነ ቅወይ። ሰላም ዐሌኩም ሸውዓት መዳውያይ። ፈእትመት ሲትኮም ብሰራሐ፣ ለፍክረት ከፍክረ፣ ፍክረት ዐባይት ወፍክረት ግርምተ። ፈምነ ለአህዳፍ ናየ እግል በሉ ለሐዘ አነ፣ እትመት ተአትፋገዕ ወተአደርስ። አዜ እግለ ሙጅተማዕ፣ እትመት ከመ ለእንርእየ ህሌነ፣ ዲብ እስቡዕ ካህን ቀድየት ሐቴ ትረፌዕ ወለቀድየት እግለ ተዓልጅ። ፈባዕድ አልአሽያእ ትርእዩ እተ ሐያት እጅትማዕየ ዲብ እትመት ለርኤናሁ፣ ያኒ መስደር ናይ ከላፍ እንደ ገብአ፣ እስክ ኡሰር ለፈናተ ሺእ ሀላ። ፈአነ ምእርያ እብ ሐቴ ተትፋጌዕ፣ ጠብዓን ለትሰሐቅ እበ ካልእ ከማን ርሳለት ተሓልፍ ወቀዳያ እጅትማዕየ ተዓልጅ። ኦሮት ሙጅተማዕ እንደ ጀምዐካሁ እብ ሰሚናር እለ አኪድ ተይትውዳየን በደል ትብሉ እንደ ተስሐቁ ምን ተደርሱ ለሐይስ። ፈእትመት ከፍክረ ብዳየት ግርምተ ወብዳየ ጀዲደ፣ ከተጅሪበ ጀዲደ ከማን ማሻአላህ፣ እብ ኩሉ እትጃሃት ሰኔት ዐለት እግል እበ ለቀድር። ግሩም ህሌት፣ ክሱሰን እሊ ናይ አብ ሕሴን ናይ ዕረ ልግባእ፣ ዲብ ፍንጌሆም እንደ አታ ለወድዮ፣ ለተዓርዮም እንደ ሀላ ልግባእ፣ ግሩም ህሌት ማሻላ። በስ ዲባ አሊ አደ ክሱሰን ዲባ ናይ ሰሚራ ማሻላ፣ አደ ዲባ ናይ ትግረት ርእዮ እንደ ህሌከ ወለት አንሳይት እንደ ፈግረት ደርስ ወእንደ ደርሰት ማ ለህሌት መሓለት እንደ በጽሐት ሽቅላ እንደ ጠብጠት እግል ላምሕ ውሃ ሀሽም ካልጥ ወገለ እንደ ሀላ፣ ይማ ልወልክን ትክን እኩይ ኖስከ ልትወድየ ሌኪ። አቡየ ልጃዘ ወእንቲ ህየኒ ሰኑ አማን ምን አሊ እግል ልፍገር አልትወድየ ሌክ ትብላ እንደ ህሌት፣ እግለ እሊ ህተ እደ እግል እማት ወእግል አጀኒተን ሰኒ መድረሰት ለተህይብ ተ። ግሩም ህሌት፣ ክሱሰን እሊ ናይ አብ ሕሴን ናይ ዕረ ልግባእ፣ ዲብ ፍንጌሆም እንደ አታ ለወድዮ፣ ለተዓርዮም እንደ ሀላ ልግባእ፣ ግሩም ህሌት ማሻላ። በስ አወል ግናይዲ ብህርዲ ናውክ ማሻላ ወትባረከላ። ተለፍዝዮን ለከበር ድኮ እርተ ጀረበላኒ ንተር የደንቢ ናውክ ተለፍዝዮን ሊ ከበር እቶ ውሪ ቋስቶ ውሪ ገለሲ ተጀረበን ድኮ እረረላ ናውክ ኒሸኑረኩ ናን እኒኒ ቀጸልቶ ወር ሸቅትቲ ኪቶ ወር ትምህርቲ እኩይኒ ድውሰኩ ትምህርትካ ግሩው ድውሰንኮ ናውክ ከልሕድ እንተር ሰው ስኽር እንተ ትኽር ጃርተው ሲንተ ትፈተል ኸይርክም። ሽኩረን። ጽቡቕ መጀመርታ፣ ሚኒስትሪ ዜና ይኹኑ ባህላዊ ጉዳያት ኣብ ዞባ ዓንሰባ ምምሕዳር ከተማ ከረን እዚ ዕድል እዚ ክትህቡና ናይ ብሓቂ የመስግን ብሽም ኩሉ ህዝቢ ዞባ ዓንሰባ። እዛ ፊልም እዚኣ ናይ ብሓቂ እያ ሰብ እንዴ፣ ኣነ ከምዚ ምግናን እመስል እምበር፣ እዛ ስድራ እዚኣ፣ ነዚኣ ደይሰሓብ ሰብ የለን። ሓደ ሓደ ግዜ ኤሌክትሪክ ተቋርጸካ ኮላሲ፣ ኣብታ ድግማ ኢኻ ተብል። ሕጂ እንታይ እዩ፣ ኣብዚ እሎ ዕንቅፋት ክትብላ ኣይትኽእልን ኢኻ። ብዛዕባ ሓዳር ኣብኡ ኣሎ፣ ብዛዕባ ሕማቕ ነገር ኣብኡ ኣሎ፣ ብዛዕባ ኩሉ ዘይትንከፍ ነገር ኣብኡ የለን። ስድራ ሓዳርሲ፣ ኣነ ካብተን ትስሕብ፣ ኣነስ ኢትዮጵያ ሓዳር እቲ ክትዋሳእ ኮላስ፣ ንበይኑ ዓይነት ወዶም ኣበይ ደይ ኣቱ? ወላሂ ማሻላ ወላ ሲትኮም፣ ኣነ ፍልም መረ ዐጅበተኒ፣ ወምነ ደርስ ህሌኮ፣ ወምነ ከማን ተደርስ ያኒ፣ አጸባበጣህ ልግባእ፣ ሸቅያተ ልግባእ፣ ሰዋራህ ልግባእ፣ እለ ዛቱ እግል ትዋስል ነሐዜ። መረ ግርምተ ያኒ። እትለ እብለከ ሌኮ ድራመ ዶል ትርያዜ ሲትኮም፣ አወል ሉቀተ ልእምተ ያኒ፣ አይ ነፈር ልፍሀማ ቀድር። ስመ ታንየተን፣ እለ ለሸቆ ሌኩም ዐቢ ድራሰት ምን ሙስተቅበል ወግለ እዘ ለህላ ሸባባት ለከስስተ ያኒ። ምን ኩሉ ከማን ለሙመስሊን ያኒ እብ ሐዳር ወሼከ ሱግ፣ ያኒ፣ መረ ዐጅቦኒ ዲብለ፣ ያኒ፣ በባነ እብ ሐዳር ከማን ዶል ትሪኩም፣ ክም ዋልድነ ገበ ለቀርበ እተ ለባብሰውተ ነዳርት ወእየ ሓጀት ዶል ትሪዩ፣ ናይ አባነ እብ ሐዳር ቲ፣ ያኒ። አዮ። ሼከ ሱግ ከማን ወሱግ እንደ ገበ እንደ ቀርብ፣ ክምነ ለባብሰው፣ ናይ ሱግ፣ ያኒ፣ እንደ ወዳ ለቀርበ እለ መረ ተሐምድተ፣ ያኒ። ዐድ ለምነ ማጽእ ለህሌኮ ዐስማት በዐብየሀ ክም ዲበ ክመ ንታብዐ እንደ ወዴኩም ለዐዘምኩነ ወልሽኩረን እብለኩም ቀደም ኩሉ። ካልእ ለፍልም እለ ወለ መሰልሰለት እለ እብ ትግሬ ለትእድርስ መሰልሰለት ተ። አነ እተን እትለ ቤቼ ታብዐ ምስለ ውላጄ እብ ዝያደት እለ ጀኒት ለናየ አነ ብዶሕ ታብዐ። እበ ሰበብ ለናዮም ሄኒ እግል ታብዐ ቀደርኮ። እግልሚ ህተ ትሽ ካን ህቶም እንደ ህለው፣ ህቶም ታብዕዋ እንደ ህለው፣ ዕንታትከ እግል ተጠቀምጭ ምነ ኢትቀድርኒ። ሐቆ ርኤኳን እታብዐ እንደ ህሌኮ፣ ላኪን መረ ሰሐበተኒ፣ ትስሕበኒ እንደ ህሌት ተእድርስ ዐይነት መሰልሰለት እንተ ረከብክዋኒ። ፈለመሰልሰል እሊ ጠብዓን፣ ኩሉ ለመጅተማዕ ዲቡ ለገብእ እሉ ለሸርሕት። ምነ መጅተማዕ ቱ እግለ መጅተማዕ አዳም ደርስ ምኑ። ሐምደ ብቱ፣ ሕሜት ብቱ፣ ሕድጎ ብቱ፣ ህዳይ ብቱ፣ ሕጻይ ብቱ። እተ መጅተማዕ ለልሳድፍ ዐዋቂብ እግል ትመሳሕ ለልትገብኦ፣ እተ ምሰላ መጅተማዕ እግል ሊጊስ ኢልትገብኦ፣ ለልትርኤ እብ እንክር ዎሮ ሳይሐከ ምኑ፣ ወእብ እንክር ዎሮ ምኑ ደርስ ነስእ እግል ምትብሎ ትግበእ። ወላሂ እለ ለቀርብ በርናምጅ ብስፍ ዓም ወኩሉ ዶል ትርእዮ፣ ለሀ ምን ለሀ ለልትሐሬ ቱ። ከእዜ እላ ድክነ ግትግባይ ዐለ ለትብላ ምትብሎ ኢኮኖ፣ እሊ ብዳየት ቱ። ወት ብዳየት አዳም ዶል አኬ፣ ዶል ሰኔ፣ ብስፍ ዓም ላኪን ለምጅተማዕ ሸርሕ ለ። አወላይት እብ ናይ ትግራይት ለትቀርብ ፍልም ሰበት ገብአት፣ ሕነ እብለ ዐቤት ደረጀት ልንርእያ፣ እግልሚ እበ ትግራይት ለሰምዕ እግል ታብዓ ሰበት ቀድር። ለእጃበ ናያ ሚቱ ሐተ ዲባ ወቅቱ ተአምር ዋቅዕ ለሀላ ዲቡ እንደ አተርከዘት ለተአትፋገዕ ወልእከት ለትሓልፍ ድራሰት ለትሀይብ ሰበት ገብአት ተ። እታ መእተይ ለቀርብመ ለአቲ ኪሩ ኪሩ ለትብል፣ ለካርካር ለትብል፣ እታ ሰልፍ ነአይሽ ዲብ ሕናማ እግላ ለትመስል ሽዋይ አንወደ ሰበት ዐልነ፣ እግሉ ተአትፋቅደኒ በህለቱ። አና እታ መእተይ መራ ዲባ ተሐሰር እግል ኢበል ፈቴ። ምና ናይላ ልእከት ለተሓለፎ ርኤና ምን ገብእ፣ ለጽበጥናያ ለሸይ ኢጃቢ ለገብአ ሰልፍ እግሉ እግል ሽራሕ ፈቴ። ህቱ ሄሚቱ፣ እታ ወክድ ለሀላ መምክን ዲባ ምጅተማዕ፣ እዘ ሐተ ለቃርበት ለዐለት ዲባ ወክድ ናይ ሶም ናይ ሮመዳን ዐለት። እግላ ብእሳ ሚተ ለትብሎ፣ ኩሉ ለለአትሐዝያ እስቤዘት እግለ ቀርብ እግላ ካምል ለገብአ። እለ አዜ ለጽበጥ ናይላ እቅትሳድ ናዮም፣ ኢኮኖሚ ናዮም ዲብ እዕትባር ለይአቴ፣ ሰር ክንታል ስከር ወሰር ክንታል ፊኖ ወዜት ኩሉ ለጠልብ ምኑ ለሐባቱ። እዘ ዲባ ምጅተማዕና ሀላ ከእነ ለመስል። ኩሉ ለልትቀረብ እግል ምጻእ፣ ጋሻይ እንደ መጻእ ዲብ ቀደም ጋሻይ እግል ትክጀል ሰበት ለይአለብካ፣ ምን ጽበጥ ናይካ ለበዝሐ ለጠልቦ ሸይ ሀላ። ኩሉ ላኪን ርኤካሁ ምን ገብእ፣ ክም ቤትካ ዲኮን ክም አግዋርካ ኢትነብርኒ። ወዲባ ዲን፣ ዲባ ዓዳት ወተቃሊድ ናይና ርኤናሁ ምን ገብእ፣ ኩሉ እብ ዐደድ ናይለ ዓቅምቱ እግል ሐልፎ ለሀላ እግላ። ለሔሳ ሮመዳን እግል ሐልፍ ቀድር፣ ለሔሳ ዒድ እግል ሐልፍ ቀድር፣ ወለመሻይኽ ለሜርሐት ናይ ድያነት ለሀይቦማ እንደ ትካፈልካ ብላዕተ ለሸይ ለትትረኤ። አዜ ክምሰል እሊ ለመስል ልእከት ለትሓልፍ ሰበት ገብአት፣ እት ኩሉማ ሙጅተማዕ ለልትረኤቱ፣ እታ ወቅታ ለመጸት ሰበት ገብአት፣ አና እግላ ናይላ ሙጅተማዕ ለሔሳ ግታት ገበይ እግል ተአጽብጦ ለትቀድር ሰበት ገብአት፣ እብሊ ናይላ ልእከት ለትሓልፎ እግል እቀድር። ሰላም ዐለይኩም። ዕልቡን፣ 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 ዕልቡን። ዐለይኩም ሰላም ወረሕመቱላህ። ዐለይኩም ሰላም እት ብላና ይህሌት ምእት ርያና በል። ላኑ ለመስኒ ትከቱ፣ ትከት ሄነ ዲብ እደ ዲባተ ለተርፍ። ፈከተጅሩባ ኮይሰ ህየ ካነት። ወከሙመስሊን፣ ሙመስሊን ባርዒን ሁማ። እድሪስ አቾ፣ እሊ ሁወ ሙመስል ፊሃ፣ ያኒ ሩኩን ናይላ ተምሲልየት ቱ። አዋልድ ለሃ ካይን ላ ለትሐረ ምነን ኢኮን፣ ለአንስ ማሻአላህ ዐሌሃን፣ ሐቴ ካይን አካነ እንደ ጸብጠት ለትወደ ለዐለት። ተ ሸባብ ዲቡ ወተጅሂል ዲቡ ለእንብሎም ለህሌና፣ ዛይድ ወሪሻይ አካነቶም ዲቡ እንደሀለው አው ሳብቲን ዲቦም ዲቡ እንደሀለው፣ ናይለ ንእሽ ወናይለ ዕብ ኩሉ ምስል ለመው። ላ፣ ሪሻይ ወዛይድ። ሪሻይ ወዛይድ ናይለ ነአይሽ ወናይለ ዐባይ ኩሉ ምስል ለመው። ያዕኒ ንኡሽ እንደ ገብአ፣ አሰር ሓጃት ናይ ነአይሽ ምስሎም ጎይሶ፣ ወዐባይ እንደ ገአው ሄነ ኻነት ናይ ዐባይ ደብዖ ዐለው። ለመ ነጂ ፊ ሃሽም፣ ለቀውየን እንሳን ሙጠውር ህዋ። መውሉድ ፊ ዓስመ፣ ነፈር ምትዐልም ቱ። ብልዓክስ፣ ለመላክፍ ናይለ ሉቀትነ ላይለ ትግረይት ለናይለ በር በዳመት ለአቴ፣ እት ለእንጅሊዚ ለለክፉ ለዐላ ለአጥዕም ዲቡ። ከውን አኑ ህወ ሕንቁቅ ቱ፣ ዲብ መዲነት ዲበ ዓዊ ቱ፣ ትግረ ብዙሕ ኢለአምርኒ፣ እባቱ ለነስአ አነ ለሉቃት ለብዕድ እንደ ለመጽእ። ላኪን ለለክነት ለናይላ በር አምጸኦቱ ዲበ አካን ዲቡ፣ ሽወየ ተእሲር ለመጽእ ዲብ ዐለ። ወላሂ መድረሰት ተግ ሸዐብ ወመድረሰት ተእግነ። ማኑ እላ አድሐ እንደ ሐደኩም ዲብ ጽልመት ለሸቄኩመ ሰበተ ሙፊደ ወሕነ እብ ግሩም እንርእየ። ካልእ ዲባ ናይ እትመት ገእ ከም ገብእ ሄኒ ማሻአላህ እለ ድራሰት ተ። እግል ብዙሕ ዓይናት ለተአደርስ ተ። ድራሰት ቤን ዓይላት ለገብእ ለተአደርስ ተ። ዲበ ዓይላት ምግል ልግበእ እከሁ በራምጅ እግል ሊጊሰቦም፣ ድሩፍ ለበሀለ ወድሩፍ ለአለቡ ዲበ ከብዱ ከፎ እግል ልናበሮ ከፎ እግል ሊጊሶ ክም ቀድሮ ለትሐብር ተ። መድረሰት ተ። ካሊ ዲብ እሊ ደረሰ ከማን ቤን ሐመቅ ወሓይስ፣ ቤን ሐመቅ ወሓይስ ለተአደርስ ተ ከማን። ቤን ሰራቅ ወቤን እሊመ ሄኒ ለጀኒት ለወድዩ ዲብ እሊመ ሄኒ ምኑ ለተአደርስ ተ። ሰረቅ ለተአደርስ ተ። ዲብ ምን ሰረቅ ምን ክም መጣከ ለተአደርስ ተ። ምን ብዱሕ ዐይነት ለተደርስ ተ። እለ ኖሱ እለ እንደ ሐስበው ዲብ እሊ በራምጅ እሊ ከክእኒ ለእግል እለ አፍገረውናነ መረ እግል ሐምዶም እፈቴ። لو رأينا في مشاركة الممثلين، مشاركة الممثلين فيها فئات اجتماعية مختلفة. هنالك الطفل، هنالك الصبي، هنالك الكبير، هنالك المرأة. الأربعة هذول والخمسة هذول من الفئات الاجتماعية، كل واحد عنده فكرته، ممكن الاستفادة منها يعني. إذن، مشاركة الفئات الاجتماعية، اللي هو الصبي والطفل والكبير والصغير، كانت موفقة أيضًا في اختياركم للمسلسل. عندنا التصوير، التصوير فيها خبرات، لعبت فيها خبرات كبيرة لا يستهان بها. لو حاولت تطلع أو تؤشر إلى تصوير، إلى لقطة من اللقطات على أساس إنه تعالجها، ما بتلقى فيها خطأ. ففيه بذل كتير، فيه اجتهاد، فيه شغل بمسؤولية يعني، بأمانة. عندنا الصوت اللي هو المصاحب للتصوير، الصوت واضح، ما حصل فيه أي انقطاع، ما حصل فيه أي تشويش. لا من الأجهزة ولا من، بصراحة كان واضح يعني. الموسيقى التصويرية عجبتني شديد. لما في بداية الحلقة ونهاية الحلقة. بدليل إنه كل الأطفال يحاكوا هذه الموسيقى ويغنوا معها ويرددوها. يرددوها مش ساعة المسلسل، حتى وهم ماشيين أحيانًا للدراسة، وأحيانًا وهم بيلعبوا مع بعضياتهم، بيرددوا الموسيقى المصاحبة للمسلسل كركر، أيوة. فاختياركم كان جميل يعني. ከርከር ረሳ ክርክር ከርከር ሰኒ ግምር ሸዕሬ መፋህምነ ወዐሬ ረቢ ለሀበዩ ማላ ተክሰበዩ። ዐሩስ ምን አቴና ክቦር ካኬና የሀው ተሐጎሉኒ ሰምሰረት ተሐይሰኒ ዕልም ድብሩ ወረስ ኤማን ትከለስ ሕምል ሐወልዋላ ከሽከሽ ወደጋላት እብ ዐወል ንታለዕ ህጅክ ወህዋሌ። እላ አነ ሽቅል ቤቼ ሸቂ። እላ አነ ትርኢኒ ሌክ እሊ መከስተርቱ። ወሊ ግድርቱ። ወላ ክባየት። ከስተር ሌኩ አው አትናድፍ። በስ ምን ግድም መለይ ስቅ ሰዓት ሐቴ ሽቅል ቤቼ ሸቂ። አና ክም ርኤክዋ አወል ግድ ተሕለፈኒማ ይሐዜኒ። ላዝም እግል ረአየ ብየ ምና ምዕል አስተብዴክዋ፣ እግል ረአየ ብየ አነ፣ ምህነትነ ዲብ ስፖርቲ ቱ፣ ላኪን ክም ረኤክዋ ክም አስተብዴክዋ፣ ድራሰት ገብአት እግልየ። መዕናሀ ገላ ሸዐብማ ድራሰት ተ። ሰኒ ግርምት ሀይኒ። ላዝም አይወ፣ ምጅተማዕ ትወክል፣ አዘ ምግል ኢበ ለቀድር አነ ለምጅተማዕ ልቡ ትወክሎ፣ ዲብ እዴከ ለኢጸበጥካሁ ሓጀት፣ ብዬ ግቲበል ክም ይአለብካ ተደርሰካ። ወብዕድመ ለሸዐብ በስ ብዙሕ ደርስ ምና እግል ኢበል ቀድረና። ብጣዕሚ ጽብቕቲ ተኸታታሊት ፊልም እያ። መሃሪትን ኣዘናግዒትን እንዳ ኣዘናግዐት ትምህር ናይ መጀመርያ ዝሕጉስ እዋናዊት ተኸታታሊት ፊልም ናይ ትግረ እያ። ብፍላይ ኣብ ጎስጓስ ናይ መርዓ ትገብሮ እንደገና ታሪኽ ትገልጽ እዋናዊ መልእኽቲ እውን ተሕልፍ እያ። ብዙሕ ነገር ደስ ዝብል ኣለዋ። ገለ ብሓቂ ኩሎም የድንቖም እየ ሓደ ብሓደ። ብፍላይ ንሓዳር ዘለኒ ኣረኣእያ ኣብ ሓዳር ብጣዕሚ ንፉዕ ተዋሳኣይ ገለ እዩ። ምን ኩሉ ወለዐል ሄኒ፣ ለበዝሐ ሐለቃት አነ ለርኤኮን ዲቡ፣ አማነት ፍንጌ ክሎት ነፈር፣ አማነት ፍንጌ 10 ነፈር፣ ጥልመት፣ ዐደም እህትማም ዓኢሊ ዳክሊ፣ ከለሊ ኩሉ በሲጥ እበ ሐለቱ። እግላ መትሃግያይ ናይ ትግረ እግሉ አትአመረቱ ምን ኩሉ ሸይ። ሐቃይቅ ሀላ፣ እተ ሓስል ዲቡ ለሀላ፣ እተ ወጠን ዲቡ ለልሐስል አው እተ አብያት ዲቡ ለልሐስል እግሉ ከማን ሐል ጀዝሪ ረክበት እግሉ። ያኒ ፊ ጅዙእ ይምክን እሕትማል ከቢር፣ ሕነ ለኢነአምሩ አው ሕነ ለኢንሰምዑ፣ እሊ እግል ፍላን እግሉ ገስድ እበ ዐለ ለልብሎ ጀማዐት መሰምዕ ፊ ነፍሰል ወቅት። ፈሐለት ሓጃት ከቲራ። በስ መሀላ ከው እለ እግል ትግባእ ምን ትትገብእ አው እለ እግል ትዋስል ምን ትትገብእ፣ እለ ክእነ ፈጅር፣ እለ ክእነ ግኒደያት ወክእነ ለይለ እት ትብል ዲበ አዳም ጠብዓን ልትጸበረ ይዐላን። ሐለቀቴን ወረ ባዕድ፣ ተላተ ሐለቃት ወረ ባዕድ ክእኒ ለልትጸበር አዳም ሀላ። ጅዙእ ምኑ እተ ምግብ ዲቡ ትትቀረጭ ምኑ። ያኒ ለሐለል እንዴ ሀላ፣ ለሐለል አክር መጽእ፣ ላኪን ለልትጸበሩ ሓጃት ሀለው። ከውን አኑ ናስ ወእሲት ዲብ ቤት ዲቡ እንዴ ልትበአሶ ለዐለው፣ ቀደም ዲብ ሽምግልና ናይ ሐዳር ዲቡ ቀዳመት ገይሶ፣ በደመት ዲቡ ቀደም እንዴ ኢትገይሶ፣ ምስል ብዕዳም ሾረት ናይ መለህዮት በህለት ሚ ቱ መስነዮት ሀላ። ከውኑ አኑ አነ እንሳን መስኒ ብዬ፣ አወል ዲብ አዳም ዐቢ ዲቡ አው ዲብ መኤምራይ ዲቡ በዳመ ትገይስ፣ እግለ መስንዬ ለሐከ እበ መለ አነ ክንክን ለሐስል እቼ ለዐላ፣ ከረሊታት ይዐለ ዲባኒ። ሓጃት በሲጠ በሲጠ ክደ ህያ፣ ላኪን ጅዙእ ምኑ እግሉ እንደ ሰና እግል ትዋስል እበ ለትቀድር ደረጀት ለልትረከብ እቱ ቱ። መናሰበት 8 ማርስ፣ ዒድ አዋልድ አንሳት ለዳላ ለትፈናተ ኩክቴላት ዲብ ቀደምክም ዱሉይ ሀላ። እትፈደሎ ዕንታትክም ፈትሑ። አይ ረያ፣ ረያ ላኪን ማሻላ ተባረከላ ተማም ተወለ። ማራ ናዚታይ ተዐጅበን ብሰራሐ። አነ ወሸኸ ዲከም ከዲጃ ማራ ተዐጅበን ወግርምተ ብሰራሐ። ወማራ ንትረያሕ እግለ ከማን። ለሰዓተ ስከ ሰዓተ ተምዛት መረ ለሀየን ወድግ ለንፈግላን ወአናዲታይ መረ ተዐጅበኒ። ወላሂ ብዙሕ ኢኮን እንዴ ኢኮን አነ ታብዐ ወምና ለእግሉ ታብዐ መረ ትረያሕ ለአ። ግርምተ ብስፈ ዓመ ሰኒ ግርምተ እግል ንኡሽ ልግበእ ወእግል ዐቢ ታሪክ ለሸርሕ ተ ናይ ወቅቱ ወናይ ገዲም በለቱ ወድራሰት ዐቢ በአ። ለእንሳን ለሓላል ለተ እድንያ ለጀረ ኩሉ ለሀላ ዕሙም ምሉ ከምሰል ሻርሖ በሰ ሰቀት ቤ። ኩሉ መሃር እንዴም ዶም ጽወ ደለው ገለ እውን ክምህዙ ክኽእሉ ኣለዎም። ሕጂ እቲ እዋናዊ ክውስኹሉ ክኽእሉ ኣለዎም። ሕጂ ኮም ኢዩ ደሎ፣ ግን እዋናዊ መደብ ብዝኾነ ይኹን እዋናዊ ይመሃር እዩ ደሎ ሰብ። ሓደ በዚ ቋንቋ ቀሊል ኣይኮነን፣ በቲ ቋንቋ ክመሓላለፍ ከሎ፣ ሕጂ እቲ ትግረ ድሰምዕ ጥራይ ኣይኮነን ድከታተላ። ኣብ ዞባ ዓንሰባ ብምሉኡ ኣብኣ ደይነቅጽ የለን። ብጣዕሚ እያ ሰሓቢት እታ ፊልሚ። ሕጂ እዋናዊ ከኣ እንተ ትሕውስላ ዝኾነ ነገር ይብል ማለት እዩ፣ ብናተይ ርእይቶ። አወል ስም ማሬሕ ሓዳር ብህላሙ ለህሌኩም እግል እድሪስ ናዩ ታ፣ ናዩ ጻብጣ ካላ ወግሩም ዋስል በህላ። ግሩም ኩሉ ለአጋባቡ ወህግያሁ ግሩም ገይስ አላ። ወለ ጀማዐት ለሃመ ግሩም ገይስ ህሌት፣ እኪት ይህሌት። ክለ ግሩም ህሌት፣ አነ ምን ረአይናዬ ግሩም ገይስ ህሌት። ወእንሻአላህ ምን እለ ወሐር ከማን ክምሰለ መስል እግል ትዋስል ተጥዊር ሰበት ገአ ወሰኒ ሰበት ገአ እግል ትወስኮ ክነ መስል ሐዛነ እብ ረአይናዬ። ኮይስ እብል አናዜ። እዘለ ተምሲልየት እለ እት አስመራት ለዐለት። እት መዳይን ክሉ እት ከረን፣ አቁርዳት፣ ባጼዕ፣ እት ኩሉ እግል ቲግስ ብታ እብላነ። ብዛት ለመመስሊን አና ብዛት እሊ ሐዳር ናይላ መሰልሰል ብአክመሉ ምራየት። አኑ ዳእመን ህቱ ሸቅሉ ዋስጣት ከይርቱ ለትሀየበቶ ለናሳላ ምትብሎ ሰኒ ሸቅያ ለጠቢዓት ለለ እላ ለብስ ወሰኒ ገይስታ ወሰኒ ሸቅያ። ካልእ አክተር እዝል ናይ ትግሬ ተማሲል በዲር ሚት ምስል አርያፍ ወገለል አስራባጣ፣ ምስል አርያፍ ሌጣ፣ ዲብ ሪፍ፣ ዲብል አርታካዛት ለገብእ ተማሲሉ ምን ገብእ፣ መሰልሰላቱ ምን ገብእ፣ ገለ ምን ገብእ። ላኪን ከምሰል ኢኮን። ዮም ፈደል ሕርየት አዳም ምን ቅሮረ እስክ ዳል አንበሳ ኩል ሐተ ጋባለ። ፈአክተሩ ዲብ ሱቅ ተ ልሸቄ። አደ ሚ መስለክ ሰልመ ሐቼ፣ ሚ እንደ ሐመድ፣ አደ ዲብ ሆስፒታል ህሌነ፣ ዲብ ኢመርጀንሲ ህሌነ፣ አደ። ዮከ፣ ዕያደት ህሌከ? አይወ። ዲብ ኢመርጀንሲ ህሌነ፣ ዕያደት ህሌነ። ጽናሕ በል ብንትርኤቱ። ያ። ኬፍ ትንቀርፍ ህሌክ? ቅል ወላሂ ትብዴ። ያ አኺ ተንብል ያ አኺ፣ ደምኒ። አነ ራክብ ህሌክ አነ ወሽም። ተንብል ያ አኺ። ደምኒ ህና ኩል ሰበብካት፣ ኩል ሰበብካት። ሰበብ። ዕያደት ህሌነ። ሃሽም፣ እግል ህይበተ ህሌት። ክማ ጅነሕ ሕንቁቅ እንመስል ህግጊቱ ምን ገብእ ወኩሉ ምን ትብሉ። ፈሽውያ ዝያዳ እሊታት አክተሩ እተ መጅተማዕ ብዙሕ ኢልዝህርኒ ወላ አዳምመ ያኒ ሚት እለ ዜመ ከና እግል ሊበልቱ ግን ሊት ለህገጌ እለ ልትበህል እቱ ምና ንትሐበን ቦም ሸባብ ቱ ላኪን ለአክተር እግል ህይበተ ሌት ኖዕ ገለ ምን ትትቀየር። አይወ፣ አዜ ለሙመስሊን ዲበ አዘና መረ ለዐጅቤኒ ዲቡ ሐዳር ቱ። ሐዳር አዘ ምስለ ዓኢለቱ መረ ለዓኢለት ናዩ መረ ሰኔት ታ። ማለት አዘ ኩሉ ተናከፍኩሙ እንቱም ዲበ ናይ ሐዳር ልግባ፣ ዲበ ናይ ሸመንተ መጋቢት ናይ ጋልመል ናይ ኩል ኩሉ ተናከፋ። ላኪን አዘ ሐተ ለይተንከፈት ህሌት ልብል አነ አዘ ማለት ህዳይ ሐንቲ ዕምር ሙምክን ሐልፈተኒ ግትብጋት ቀድር ሐቆ ይተንከፈት ማለቱ። ትንክፍት ሐቆ ይህሌት ላኪን እላ ህዳይ ሐንቲ ዕምር ለትብል ግትተንከፍ ሐዝየ አነ። ወካልአይት ሄኒ ኩሽቦ አዋልድ አንሳት። ኩሽቦ አዋልድ አንሳት አዜ ዲብል ምጅተማዕ ናይና ምን 2006 ባጥር ህለ። ያዕኒ ግላ አዋልድ አንሳት ሰበት መደረት ወደ ዲበን ዲብ ውልዶ ልግባ ወማለት ሐቆ ትወለዳያ ምን ቀውልድ ቤለያ ስቃይ ትግለን። ለኩሽቦ ወሐርቴንሜ ነእስክ ውላደት ከማን ግል ውላደተን ለትዕበን ማለት እስክ ሞት ለለበጽሐን ዐለ ዲቡ ወቅት ዐለ። ላኪን አዘ ዲብል ወቅት እሊ ማለት እግላ አዋልድና ደሐን ትልህላ። አዘ ህተስ ምን ትተንከፍ እበ ተምሲልየት ምን መጽእ እግላ ምጅተማዕ ግሩም ወገብአ ትብል አነ። ጠብዓን አልከማል ሊላህ። እሺ፣ ሐቆ ሽቁል ሀላ ነቃስ ሀላ። ላኪን ዲብ እትመት አዜ ብዙሕ ክል ልትሀደግ ቡ ነቃስ ይርኤናኒ። በስ ዲብለ እትመት ሚ ረኤኮ፣ ባዕድ አልሙመስሊን፣ ያኒ ሃሽም፣ ሃሽም ሕሳን ሕንቆቅ ቱ፣ ሕጻን ወሱግ ቱ። ለህጀቱ ላኪን ለህጀት ናይ ከደን ገብአ ዲብየ ናይ ሪፍ። ኢዛ ካን ለለህጀት ናይ ሪፍ መዲነት ግን አትየ ሀደፍ ሀለ ግንላ ምን ገብእ ሀደፍ ቱ። ህግየ አለቦን እሊ። ለተውደሕ መንኩም ንጸበር ፊማ በዕድ። ፈእለ ሓጀት እለ ዝያዳ ግላ ሙቀድመት አው ለኬትበት ናይላ እሊ ሸዋግ ተላሑዘ ወዳይ ዳይሬክተራት። ላኪን እሊ ክም ዔብ ኢልትርኤነ ጀማዐ። ብስፈ ዓማ እትመት ሲትኮም ብሰራሐ ሽቁል ዐቢ ቱ ወቀዳያ እጅትማዕየ ተዓልጅ ተስዊረ ልግባእ። ብሰራሐ ለአዳም ለሙጅተማዕ ሚ ገብአ? ለእስቡዕ ለመጽእ ለምግል ለምጽኦ ቱ። አዳም ለጸበረ ገብአ። እሊ ሄን ሚ ቱ? ወሮት ያኒ ዲብ ሻርዕ ሚ ለመጽኦ ገብኦ? እተ እስቡዕ ለመጽእ ሀላት በህለ ምን ገብእ፣ ያኒ፣ ባዕድ አልአህዳፍ አው ባዕድ አልቀዳያ ዑልጅት ሀሌት በህለት ቱ። ካልእ፣ እቲኦም ሰብ ሓዳር ኣብ መንጎ ሰብኣይን ሰበይትን ዘለዉ፣ እሶም ሰብ ሓዳር ኣይትብሎምን ኢኻ። ማለት፣ ኣዝዮም ጥዑማት ተጫረቕቲ ብምዃኖም ሓደ ኣትራክት ኣለዎም እሶም። እታ ፊልም ዓብሊሎማ እዮም። ብዝኾነ ምጻእ ጉዳይ ናኦም እዩ ዝጥርነፍ። እሶም ልዕሊ ዝኾነ ኣክተራት እዮም እሶም። እቲኦም ሸገ ሱግ እቲኦም፣ በዓልቲ መንእሰያት ዘሎ ሰለስተ ፈጢርዎም ዘሎ ናይ ወሰባት ከኣ እሶም ከኣ መማቕርቲ ናይታ ፊልም እዮም። ካልእ፣ ብጣዕሚ ጽብቕቲ ፊልም እያ። ማለት ብፍላይ ካብዚ ቆላና ዝተሓቲ ዘሎ ኩልና ትግረ ስለ ንሰምዕ ብሃንቀውታ ኢና ንጽበያ። ኣብዚ ትግርኛ ዝበሃል የለ፣ ትግርኛ ኩሉ ቋንቋ ስለ ንዛረብ ንሰምዕ ብሓፈሻ ኣብዚ ዓብላሊ ፊልም እያ ነይራ። በሃልቲ ኢና፣ ጽብቕቲ ፊልም እያ ነይራ። ከምዚ ዝጋነን ወላ ኣይኹን፣ ከምዚ ወላ ካልኦት ብጾትና ዝትንክፋ ጸንሑ፣ ካብ ኣስመራ ወጺኣ እንተ ትስራሕ ነይራ፣ ወላ ምስቲ ኩነታት ዘሎ ካልእ ካልእ ከጋጥም ይኽእል እንዲ ሽግራት ናይ መጓዓዝያን ካልእን፣ ግን ኣብ ከባቢ ኣስመራ ዘላ፣ ካብቲ ርእሲ ከተማ ውጽእ ኢልካ፣ ማለት ኣብ መንጎ መንእሰያት ናይ ቀደም ዝነበረ ባህልን ኣብዚ ሕጂ ዘሎ ባህልን እንድያ ተላግብ ዘላ መብዛሕትኡ ግዜ። እቶም ሸገ ሱግ ዝበሃሉ ሕጂ መንእሰያት እዮም፣ ወሰባት እዮም። ምስቲ ዓበይቲ ሕብረተሰባት ዘሎ ከኣ ተላልዮም ኣላ። እቲኦም ሸገ ሱግ ዝበሃሉ ኣብ ገጠራት ከይዶም ወይ ኣብ ሓውሲ ከተማ ዓይነት ከይዶም፣ ከምኡ ዓይነት ባህሪ እንተዘንጸባርቑ ነይሮም፣ እንታይ እዩ እቲ ግብሪ መልሲ ዝህቦም? እቲ ኣብ ዓዲ ዘሎ ሰብ እንታይ ይቕበሎም እዩ? እዚ ቁሩብ ተተርእየና በሃሊ እየ ነዚኣ። ማዕለሽ ዓሚ ሓዳር፣ እብየ ኢትትበእሶ። ወሐሬ ሄ ሃሽም፣ እምበል በርናምጅ ድላኬነ። ድሙ! አስተግፍርላ፣ አስተግፍርላ፣ አስተግፍርላ። አሙ፣ አሙ ወለቼ፣ ገሰይ ሽዊ አስብሪ። ዲብ ሐታ ካን በደል ገብእ፣ ዶል ዲብ ጋሽ ባርካ፣ ዶል ዲብ ገለ እግል ልግባእ ወሐብ ወሐዜ እኮ፣ ላኪን አክል ሕድ ለቀዋኒን ናዩ ሚቱ፣ ናይ ሲትኮም ሰብ፣ እብሊ አምር ሰበት አለብየ፣ ዲብ ነቃሸት እለ ሀላ እግል ይበ፣ ለሰ ዮም ራክባም እግል ምን ዶል ከሐዲስ አርስ እቡ ትመጽአን። ወለመመስሊን ክምሰል እብለከ ለዐልኮት። እዘ እሊ ነቃስ ብዲበ ወካሰተን ዲብ ትግረይት ላንጉጅ ስታንዳርድ ለእምብሉ በረድ። እክል ሕድ ለነፈር ለዲብ፣ አዜ የምክን ትግረይት ዲብ ዐንሰበ ለህሌት ትግረይት፣ ዲብ ባርካ ለህሌት ትግረይት እግል ልትፈናተ ቀድር። ላኪን ለአዳም ዲብ ኩሉ ለሀል እክል ሕድ ለሰምዑ። ዲብ ተስዊር፣ አነ አወል ብዙሕ ዕምር አለብየን ናይ ተስዊር። ላኪን ምነ ርኤካሁ እግል ትሸትኮ ተሐዜ፣ ዲብ ተስዊር ብዙሕ መሻክል ኢረኤኮ ዲባኒ። እግልሚ ሰሩ፣ ርኤካሁ ምን ገብእ፣ ዲብ ገበይ ለበደ ብዙሕ አለ። ሲትኮም ላኪን ዲብ ገበይ ለበደ አለባኒ። ምን እሊ መመስሊ ዲብ እሊ ዶል ተሰዓደ፣ ዲብ ገበይ ለበደ ወለለአበዴከ ይርኤና ዲባኒ። ወዲብለ ተስዊር ሄን አነ ብዙሕ መሻክል ይረኤኮ ዲባኒ። ቤን ዓይለት ከማን ቤት ጠመር ወእሲት እሊመ ሄኒ ሀላ። ላኪን ለጠመርኩም ሄነ ለሔመ ኢረኤና፣ ሊከ ለጠመር ለሐቴ እንርኤ። ለሔመ ላኪን ኢትርኤ ሽውየ ከዲበ ሄነ ነሐሜ። ሊከ መረ ግሩም ቱ። في النهاية أنا شخصيًا لو حاولت أعمل conclusion لكلامي لخاتمة، مسلسل إتمت وغيره يجب أن يواصل كما بدأ. عندي ملاحظة ربما تكون مقبولة عندكم، اللي هي تغيير الوجوه. تعودنا إنه نشوف وجوه، لكن هذه الوجوه حقًا إنه مبدعة هي، لا شك يعني. ووجودها مهم. لكن معهم يجب أن تكون هنالك أجيال جديدة تعمل تحت مظلة الكبار. إلا ذا كله، إلا قنا عندي. إلا قنا. ما شاء الله وتبارك الله، صلاة على النبي حالك. ما قلك كيو تريكا. እንደ በድዓት ከትወለበና አለ። ያ ሰላም። እሊ ትልባሶ በላሽ ሰኒ ሌከ፣ ሰኒ። ሰኒ ሌከ። እሽ፧ አከለ ዲብ ሰክብ ጀልድ ተነብለ ዐልካ። እምን ትተጀግ ዐልካ። ገለ ንቁሳት ለሀላ ግላሚቱ በደል ዲበ መዳይን ሌጣ ተአተርክዝ ዲባ ናይላ ፋይሕ ናይ ብሩር ለሀላ ዲቡ ዝያዳ ለሸርሕ እግል እምጸእ እምብል፣ ወእግላ ለሀላ ጂልማ ለልአወርስ ሸይ ምና ነባሪ ናይና ምና ዓዳትና ወተቃሊድና እግል እሊ ለሀላ ጂል ብዙሕ ሰበት ለሀላ እግላ፣ እሊ ላኪን እባ ለትትሐዘ ደረጀት፣ እባ ለትትሐዘ ጠሪቀት እግል ልግባእ፣ በደል እት ሐተ አካን፣ እት ሐተ አካን ተ ለትትረአ፣ እት ሐተ ቤት ተ ለትትረአ። አዜ አካናት እንደ ትቀይር ለትወድዮ፣ ክማ ናይለ ተማሲል ለትወዱ፣ እንደ ልትቀየር ለአማክን ለመጽእ ምን ገብእ ለሒሰወ ገብአ። ሐቴ ህዬ ለእላ ወለት መንደር ለትወድያ ህታ፣ ለትወቀለት ደረጀት ተ ለናያ፣ ላኪን ናይላ ሕጻን ሚ ገብእ፣ ማራ ክማ ምን ተሐትለ ንኡሽ ጂና እንደ ገብአት ለቀርብ። ረአያመ ህሌኩም ገብአታ። ህተ አዜ ሽወያ ምና ለትትሐዘ ደረጀት ማራ ትወቀለት ለካራክተር እግል ልግባእ ቀድር። ላኪን እላ ሰበት ገብአት፣ አና ሌጠ እንደ ይገብእ ብዕዳምመ ክምሰሉ ልብሎ ሰበት ረክብ፣ እሊ ሽወያ ምን ልትመጣወር ለሒሳ እግል ልግባእ ቀድር እብል አና እባ ረአይ ናየ ቱ በህለት ቱ። እዛ ዘላቶ ኣካይዳ ክትቅጽል ኣለዋ ዝብል፣ ብዓብዩ ድማ መብዛሕትኡ ግዜ ናይ ትግረ ተኸታታሊ ፊልም ክኸውን ከሎ ገጠራዊ እዩ ነይሩ። ኣብዛ ናይ እትመት ግን ሓድሽ ምዕቡል በቃ ዝኾነ ነገር ኢና ርኢና ዘለና ማለት እዩ። ስለዚ በዚ ዘላቶ ትቕጽል ወይ እውን ካብኡ ዝበለጸ ትሰርሕ እሞ ዝበለጸ ጽቡቕ ነይሩ። እብ ሰፈ ዓመ ለበርናምጅ እሊ እግል ልዋስል፣ ለምጅተማዕ እግል ልድረስ ምኑ፣ ብዝሓት እለን ምነን አዳም እንዴ ዳርሳ ነፍሱ ሽውየ ተጀርብ። ብዛት አዜ ገብልከም እዘ ናይ ቅማር እምጻእ ማልኩም። ባዕድ ናስ ህሌት እል ቅማር እቡ ብራቀ ተርፈተ። ምና ልኢዋጅዓ ምና ለይሓማ አዳም ያለ። ልአኑ ረሽመቱ ዘብጦ ሊቀ። ተምሲለት ማሻአላህ ለአጀኒት፣ ለአጀኒት አኩይንደ ነግሩዲ። እነ አጀኒት ዲክ ነአውክ ነርትካየ መቀልተኩ። ውረድ ነርትካየ መቀልተኩ። አክኖ ዛቱ ከበር እድነ ጀረብነ ከበር ወለነ ገለሰለን አጀኒት ዛቱ ነርትቋኖ ሰነ ሰብ መሰልሰለን ትትይን ኢኔክ ትግሬ ይርቁር ነርት መቀልተኩ ብሊን ከነርት መቀልተኩ። ወተል ኸይርክ። አወል እግል ተትካርም አለባን። እግልሚ ሚ ቱ፣ አዳም አዜ ለምደ ምና እግል ልድረስ አንበተ። አትካረምከሆ ምን ገብእ፣ አነ ክምሰል ብዙሕ ዶል እንርእዩ፣ 10 ሰነት ለጌሰ፣ 20 ሰነት ለጌሰ፣ ዲብ ብዕድ በርናምጃት ሀላ፣ አወል እግል ተትካርም አለባኒ። ካልአይት ሄኒ፣ ለትፈናታቱ ለሀታ ለተሀርሱ። ወለኬትመትመ አነ ዶል እርእዮም ለለትፈናተው ቶም። ምነ ለህለው ዲብ እሊ ደውለት ምነ ፈዳብያም ቶም። አዜመ እግል ውሕደትና ለከስስ፣ እግል ዓዳትና ለከስስ፣ መብዝሑ ሄኒ እግል ነሀርሱ ለብና፣ እዘ ለእንጠውሩ ለህሌና ሊለት ለሐዜ። እግል መሰል አብደዮት ግሩሽ፣ እሊ ተህሩሱ ሌኩም ዲቡመ መመጽኢ። ሊለት ሐዘ ዓዳት ሀለ ምን ገብእ፣ ዲቡ እግል ነሀርሱ ብና፣ ላኪን፣ እበ ናየ ረአይ፣ አነ ተህሩሱ ሌኩም እብል ወእግል አተላልቡ። ኩሉ ለዲባ እንተላ መሰልሰለት ለቃርብ ለዐለ ምኑ፣ እተ ናይ ህዳይ ቃርብ ለዐለ፣ ዲበ ናየ እንተላ አጥሙር ቀርብ ለዐለ፣ ዲብ መሳሪፍ ናይ እንተ ለእጀኒት፣ እለ ቅሆት ሐርቦ ህሌት፣ ውቱ እግል ምን ራፍዕ ለትብሉ ለህሌት፣ እግል እሊ ለሻቢ አው እግል እሊ ለይወደ ቀዳይ ሀላኒ፣ እሊ ዐቢሁ ገነ ሳድፋነ እተ ቀዳይ እሊ። ሕነ ህዬ በደል ዲብ ብዕድ በርናምጃት እንገይስ እግሉ ሌጣ እንታብዕ ህሌና። አነ አዜ ክመ ብዕዳም ለታብዕዋ ምኖም ወለዐል አነ እግል ኢበል ኢቀድርኒ። ምንዬ ወለዐል እሲቼ ህሌት ለታብዕ። ኩሉ ላኪን ለስሕበና ሸይ መጽእ ሰበት ሀላ፣ ሕነ ዲቡ ነአተርከዝ ህሌና። በቃ እንዴ ልትጠወር ምን ገይስ እሊ ሒሳቱ እተ ወክዱ ህዬ እተ መርሐለት ለሀላ ለልትሐላለፍ ልእከት ሰበት ገብአ፣ ብዙሕ ሸይ ኢጃቢ ሀላ እግሉ እግል ኢበል እፈቴ። አይዋ፣ ፊነ ለህይባ አና፣ አወል ክና ለጻብጣም ህሌኩም፣ እንሻላ ግሩም ገይሶ ህሌኩም፣ ወለሸዐብ ከማን ለልርእዮ ለሀለ፣ ለልርአ ሀላ፣ ቃርድ ወፋርሕ ቱ፣ ምነ ውዳይኩም፣ ወእንሻላ ልእሉ ሻቆ ህሌኩም፣ ግትዋስሎ ቡ ምን እለ ወሐር፣ ፋርሓም ሕና፣ ወንብሱጣም ሕና ምንኩም። ጁከት ወለት ዕስማን፣ ጁከት ወለት ዕስማን፣ ያሆ፣ ማጢኒ እብ ድማን፣ ያሆ፣ ግናጽሔ ምን ዝላም፣ ያሆ። ዳፈት ወለት ሕመድ፣ ዳፈት ወለት ሕመድ፣ ያሆ፣ ልኬፋ ለሽመጥ፣ ያሆ፣ ዐሪኒ እት ገርሀት፣ ያሆ፣ ትትፈረጅ ለሀመጥ፣ ያሆ።